Brian E. Alo Brian E we, wok od ba lo, esa okato kata pat ite tuai. Brian E. Alo, ida lar ba, esa. Hello? Simon, itie timo nyasani? Alo, ango ine ka na dilo kan mono Brian E ba, nyoro oudo cikere be kono oot kede karamoro. Da amito yamuno be jakait le pake sani. Da adilo oudo kan, oudo tieke oudo cikere pi dilo ko oot timo gimoro ba dano na. In gala wiyi opoi, Brian E pod okelo agwande mere nyoro nyoro, ce pagoro jade walo ibur. Mingo uno no omio okungo wiya teker pien idagunu nyo. Pien do ba li potu ni apapalo, nen do cali. Alo do ida bobondo. Ida no godo. Macele. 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 Hey, Macele. Macele. Macele.